लसो, जम्मादान फ्याफुल्ला। ज्याबान स्युला ह्राङनीदा। प्रभुदा धन्यवाद। तिनी ह्राङनीला गुङरी ङाइ तामाङ वचन भसी खबान मुला। वचनला शीर्षक मुला शान्ति। चु जम्बुलिङरी य्हाङ जम्मान गिक तसी प्रभुदा महिमा लतोःबा, प्रभुदा मोइगो लतोःबा हिन्ना। तिले भिसम य्हाङला जीवन, य्हाङला चु ल्हुइ परमेश्वरसे स्होबाला मुला। थेतबासेलमा परमेश्वरसे य्हाङदा शान्ति पिन्बाला मुला। शान्ति। तिनी चु जम्बुलिङला म्हि जम्मादान शान्ति आरे, अशान्ति, अशान्ति मुला। महामारीसे लम्दारी निकै म्हिदा अशान्ति मुला, तर परमेश्वरसे सुङ्बाला मुला, ए ङादेन खजी भिसम, ए ङादेन ढिक्सम, ए ङादेन छ्याम चिसम, एला जीवननी शान्ति याङ्सेदा मुला सुङ्सी परमेश्वरला वचननी भ्रिबाला मुला। हालेलुया। हालेलुया। सानमा यम राणीसे वचन ङाइ यूहन्नाला पुस्तकग्यामसे पढ्दी। तामाङ भाषासे वचन पढ्दीमा खालि गा बजिम। यूहन्नाला 16ला 33री भिबा, एनीगदे ङादेन छ्याम गिक तसी शान्ति याङ्सी चिबारी खम्गै भिसी ङाइ एनीगदेदा चु ताम पाङ्बा हिन्ना। जम्बुलिङरी एनीगदेदा ल्हानान दुख तला, तर एनीगदेसे आँट लउ, तिला भिसम ङाइ जम्बुलिङला जम्मान नइबा तामदा ढासी चिबा मुला। हालेलुया। येशूसे सुङ्बाला, येशूला स्यालसे सुङ्बा चु जम्मा ह्राङदा ङादा सुङ्बा, य्हाङ थालोङ्गो। लोङ्ला आदेरो, य्हाङला जीवननी परमेश्वरसे सुङ्जी, परमेश्वरला कोलाइ प्रभु येशूसे सुङ्जी। चुरी एनीगदे जम्मान छ्याम गिक तसम, ङादेन छ्याम गिक तसम, प्रभु तिग सुङ्जी, छ्याम गिक तसम शान्ति याङ्ला। येशूदेन छ्याम आतसम शान्ति आयो। येशू ख्रीष्टदेन य्हाङ शान्ति याङ्बाला लागिरी पहिला नम्बरदा य्हाङ येशूदेन गिक। परमेश्वरदा प्रार्थना लजु चि, परमेश्वरदा महिमा लजु चि, बाइबल पढब लजु चि, परमेश्वरदा आराधना लजु चि, य्हाङ परमेश्वरदेन परमेश्वरला नजिकदा निसम येशू ख्रीष्टदेन ग्लागेरे चिसम य्हाङला जीवनरी परमेश्वरसे शान्ति, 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 अशान्ति आदा सुङ्सी प्रभु येशूसे सुङ्बाला मुला। नेपाली भाषा, "म तिमीहरूलाई शान्ति दिनेछु, अरूले जस्तो, संसारको जस्तो शान्ति म तिमीहरूलाई दिँदिनँ, तिमीहरूको हृदय व्याकुल नहोस्, तिमीहरूलाई म शान्ति दिनेछु।" एन्दा ङाइ शान्ति पिन्सेदा मुला, एन्दा ङाइ आनन्द पिन्सेदा मुला। एनी जम्बुलिङरे चिबा जम्मान म्हिसे ङादा विश्वास लला खम्सम ङाइ एन्ना जीवननी निकै आशिष मोलमगदे पिन्सेदा मुला, तर एनी साहसी लताओ, एनी थालोङ्गो, एन्ना जीवननी दुःख संघर्ष हासेदा मुला, तर थे संघर्ष दुःखरी ए थालोङ्गो। तिले भिसम ङा एदेन छ्याम मुला, प्रभुला वचननी भ्रिबाला मुला चुरी। एनीगदे ङादेन छ्याम गिक तसम शान्ति याङ्सी चिबा खम्गै भिसी ङाइ एनीगदे चु ताम पाङ्बा हिन्ना। जम्बुलिङरी एनीगदे ल्हानान दुःख तला। जम्बुलिङरी य्हाङदा प्रभु येशूसे पहिलेन सुङ्जिन्जी, "जम्बुलिङरी चिबा म्हिगदेदा जम्मादान दुःख याङ्ला, तर थालोङ्गो, साहस गर, नडराऊ, किनकि म तिमीहरूको साथमा छु, ङाइ एदे।" प्रभुसे सुङ्बाला मुला। हालेलुया। य्हाङ लोङ्ला आदे। एक समय ङाला जीवननी निकै अशान्ति मुबा। एकदम अशान्ति। चुभन्दा 20 वर्ष ङाच्छा ङाला काङ क्युइसे ङाला जीवननी निकै दुःखगदे तसे ङाला जीवननी शान्ति आएन, एकदमै अशान्ति, अशान्ति, एकदम अशान्ति, अशान्ति जे तजिबा मुबा। थे अशान्तिरी ङाइ तिले लस्योम? तिलै लखा खम्नी। ङा एकदमै जिन्दगी निराश तजी, ङा गाते क्रासी भ्रजी, गाते ङा एकान्त ग्लारी निसी क्राजी, फुल दिरी निसी क्राजी, ङाला जीवननी शान्ति आयाङ्नी, ङा होरोङनोन सिसम, तिल्दा चिचु ङाला जिन्दगी भिजी ङाइ, गाते क्रासी ङाइ, गाते क्रासी, गाते ङोर्सी, ङादा सोङ्बा, ङादा सृष्टि लबा परमेश्वर खाला मुल्दाला बासे ङाइ हेबेलली डान्बा मुबा। थे तामदा ङाइ यहरी भ्रिसी ङाइ वाइ सोजी। थे तामदा ङाइ तिनी चु वचन पिन्नी पिन्ना, बिचरी चु वाइ गोर्गी ङाइ ह्राङनीदा सुनाब लाबगेन मुला। जिन्दगी तिला तजी, खाल्दै आयाङ्बा दुःख ङादा जेखेन याङ्जी। भ्राइ पाङ्सै आखम्बा, सोइ पाङ्सै आखम्बा, तिला लसी सोसे लिछादोना। लर्ग्युङ मासी निबरङ, दिनी गल्सी निबरङ, होरङ बन्जिम य्‍हाङला चुलुइ। य्‍हुल्‍साला रिमठिमसे य्‍हाङ सिसी निमा क्रासी डेन्‍सी बिदा पिन्‍ला। प्रभुदा महिमा मुला, प्रभुदा प्रशंसा तगै। तिरे कुनु ङाला जीवननी चोरङमा तसै भनी ङाइ परमेश्‍वरदा सेबाला आरे मुबा, ङाइ परमेश्‍वरला वचन थेबा आरे मुबा, ङाइ परमेश्‍वरला वचन हिमे थेबा आरे मुबा। ङाला जीवन ओतेरिन नाइसी जिम, ङा चोतेरिन सिनाम, तिग जिन्दगी तिग तजी, खालैदा आयाङ्मा दुःख ङादा जे तजी। तिग तजी चु? काइले ङा म्‍योबा राङ तजी, काइले ङा खानाङ निजी, काइले ङा पुलला दिरी निसी क्राजी, काइले तिग तसी ओसो विचार लसी तिले आयाम मजिम लर ग्‍युङ मसी निबा राङ बा, दिनी गाल्‍सी निबा राङ य्‍हाङला जीवन होरङ मन जिम। चु य्‍हुल्‍सारी रिमठिमसे य्‍हाङ सिसी निमा क्रासी बिदा पिन्‍बा जिम, ओतेरेन जीवन जिन्‍बा जिम। भिसी ङाइ जीवन सन्तुष्ट लसी चिजी। र परमेश्‍वरदा ङाइ आसेनी केही समय लिसा ङाइ परमेश्‍वरदा सेजी। परमेश्‍वरसे ङादा दान्‍दे मोलम दोन्‍बाला मुला। हालेलुया। परमेश्‍वर महान मुला, परमेश्‍वर प्रेमिलो मुला। परमेश्‍वरसे ह्राङदा औदिन माया लबा मुला। थेतबासेलमा ङाइ ह्राङनीदा चु ताम भिबान मुला। तिरे भिसम परमेश्‍वरसे सुङ्बाला चु वचननी भ्रिबाला मुला। एनी गिक तजी भि ङादेन गिक तजी भिसम एने जीवननी शान्ति याङ्ला। हालेलुया। ङादा हेबिले ङाइ तिगै सेबा आरे मुबा। ङाइ परमेश्‍वरदा सेबा आरेसै ङाइ चित्त बुझब लसी चिबान मुबा। ङाला खुइसे तिग भिजी भिसम एदा तिग तजी। तिग तजी, निराश थातउ भिबाला मुबा ङाला खुइसे। अनि ङाइ थे ताम ढन्‍सी ङाइ निराश आतना ङा होरङनोन तिरे जम्‍मान सितोःबा मुला। तिरे चु सिसी निप्‍देन हानाङ दोग्‍याम भिबा ङादा था आरे, तर जे तबा ङाइ तला भिसी ङाइ विश्‍वास लब्‍दा लमा ङादा परमेश्‍वरसे जम्‍मै कुरारी आशिष दोन्‍बाला मुला। तिले भिसम परमेश्‍वरला वचनरी चुरी भिबाला मुला, संसाररी चु जम्‍मान जम्‍बुलिङरी एनसे आँट लउ, तिले भिसम एन्‍दा दुःख हाला, एनी थालोङ्‍गो, आँट लउ पाङ्‌बाला मुला। चुरी देबेन पर्ति यूहन्‍ना 16 ला 33 री, एनीगदे ङादेन छ्‌याम गिक तसी शान्‍ति याङ्सी चिबान खम्‍गै भिसी ङाइ एनीगदेदा चु ताम पाङ्बा हिन्‍ना। जम्‍बुलिङरी एनीगदे ल्‍हानान दुःख तला। परमेश्‍वरला वचन, जम्‍बुलिङरी एनीगदे ल्‍हानान दुःख तला, तर एनीगदेसे आँट लउ। हालेलुया। य्‍हाङसे आँट लतोःबा, परमेश्‍वरदेन गिक तसी, य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन ढिक्‍सी, य्‍हाङ परमेश्‍वरदा महिमा लसी, परमेश्‍वरदा आराधना लसी, परमेश्‍वरला वचन घोषणा लसी य्‍हाङसे आँट दितोःबा। तिग्‍दा भिसम ङाइ जम्‍बुलिङला जम्‍मान नाइबा तामगदे ढाबाला मुला सुङ्सी प्रभु येशूसे सुङ्बाला मुला। प्रभु चा य्‍हाङला हृदय नगरी मुला। थेतबासेलमा शान्ति। ङाला काङ आरेसैनोन ङाला आत्‍मारी काङ मुला बासे ङाइ चु जम्‍बुलिङरी ङा चिजीबान मुला। ङाइ परमेश्‍वरदा महिमा लबान मुला। तिगैदा ते हबा कुनै हजबेन रोगसे ङा आलोङ, तिरी भिसम परमेश्‍वर ह्राङदेन मुला, परमेश्‍वर य्‍हाङदेन मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङ एकदम परमेश्‍वरदा महिमा लतोःबा। परमेश्‍वरसे शान्ति पिन्‍ना, य्‍हाङला जीवनरी अशान्ति आहिन, परमेश्‍वरसे शान्ति पिन्‍ना। चु शान्ति चा संसारला म्‍हिगदेसे म्‍हाइबा मुला, चु जम्‍बुलिङला म्‍हिगदेसे हानाङ निसी शान्ति याङ्लोम भिसी म्‍हाइबा मुला। शान्ति, शान्ति न पैसा फात फासी याङ्सी ता आये, पैसासे न याङ्, दो हिरा मोती धन सम्‍पत्ति तिगै आये, चु शान्ति चा य्‍हाङला प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे जे पिन्‍बा हामला शान्ति मुला। हालेलुया। चु जम्‍बुलिङरी स्‍युबा जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ह्राङनीला जीवननी अशान्ति मुसम तिनीला दिनी जे ह्राङसे शान्ति म्‍हाइस्‍युगो। प्रभुदेन प्रार्थना लस्‍युगो, परमेश्‍वरला महिमा लस्‍युगो। परमेश्‍वरसे ह्राङला जीवननी निकै ठुलो कबुल लबाला मुला। परमेश्‍वरसे ह्राङदा ङ्‌योइबान मुला। परमेश्‍वरसे ह्राङला जीवननी, ह्राङला घरानाला लागि, ह्राङला परिवार, ह्राङला फ्यामिली लागि परमेश्‍वरसे शान्ति पिन्‍बारी परमेश्‍वरसे म्‍हाइजीबान मुला। ह्राङला जीवननी शान्ति, तिनी जे ह्राङसे चु सुङ्स्‍युगो, ङादा शान्ति पाउ प्रभु। चु संसाररी जम्‍बुलिङरी जम्‍मान म्‍हि अशान्ति मुला। ङाइ ह्राङदा महिमा लमुला। ङादा चा ह्राङसे शान्ति, ङाला परिवाररीन ह्राङसे शान्ति दोनु भिसी य्‍हाङसे सुङ्तोःबा। चु य्‍हाङ तामाङ जे आहिन, चु य्‍हुल्‍सारी मुबा संसाररी थुप्रोन जातिगदे मुला। थे जम्‍मादान परमेश्‍वरसे शान्ति पिन्‍गै पाङ्सी परमेश्‍वरला वचनसे सुङ्बाला मुला। म तिमीलाई शान्ति दिनेछु, म तिमीलाई अनन्त जीवन दिनेछु। मेरो शान्ति कसैले खोस्न सक्दैन सुङ्मुला परमेश्‍वरसे। य्‍हाङला जीवननी परमेश्‍वरसे पवित्र आत्मा पिन्‍बा सुग्री, पवित्र आत्मा दोन्‍बा जेन य्‍हाङला जीवननी शान्ति हाला, थे शान्तिसे लामधारी य्‍हाङला जीवन ग्‍यामसे बगप तसी निसी अरूदा शान्ति हातोःबा। हालेलुया। स्‍य्‍हान्‍दो म्‍हिगदेदा जम्‍मादान शान्ति हातोःबा। थे शान्तिसे जे य्‍हाङला परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा ल्‍हाना मोलम दोन्‍सिना मुला। थेतबासेलमा तिनी ङाला वचन शीर्षक शान्ति। हालेलुया। शान्ति मुला ग्‍याले ह्राङनीदा। शान्ति त परमेश्‍वरसे जे दोन्‍ना। ङाला ह्राङनी ङा सिबान मुला। ङा हट्टी कट्टी ह्राङजी मुला, ह्राङनीसे सिजी मुला। तर ङाला काङारी। तर ङादा मुला। ङादा प्रभु मुला। हालेलुया। आमेन। हालेलुया। तिले सुङसम परमेश्‍वरसे जा शान्ति दोन्‍बासे लमा ङा गादे ग्‍लारी निसी सिबाङसे लजी, ङा तीन चोटि ङाइ आत्महत्या लजी, सिबाङसे लजी। ङादा परमेश्‍वरसे सिआपुङ्नी। ङाह्रङ्‌बा जाबा म्‍हिदा, ङाह्रङ्‌बा भिखारीदा, ङाह्रङ्‌बा जाबा म्‍हिदा, ङादा परमेश्‍वरसे तिदा ङ्‌योइजिम? तिले लबारी ङ्‌योइजिम? बल्‍ल ङाइ था याङ्जी। ङादा परमेश्‍वरसे चु जम्‍बुलिङरी शान्ति पिन्‍सी अनन्त जीवन पिन्‍बाला लागिरी परमेश्‍वरसे स्‍वर्गला लागिरी जुगजुगला दिम सोथान मजिम, थे दिमरी बोर्बाला लागिरी परमेश्‍वरसे ङादा शान्ति पिन्‍जिम चिम चु जम्‍बुलिङरीन। हालेलुया। ङादा जे आहिन, जाङनी जम्‍मादान, चु य्‍हुल्‍सारी स्‍युबा जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले, नाना आङा, आबा आमा, आखेमेमे जम्‍मादान शान्ति परमेश्‍वरसे दोन्‍बान मुला। थे शान्ति याङ्मादेन दान्‍दे य्‍हाङ खुसी शान्ति झन बढी ततोःबा। चु धुइरी ज्‍योज्‍यो आले यखरी ताम गि मुला। नाना आङा, य्‍हाङसे गम्भीर तरिका सोच्दिले चु ताम। दाते चु जम्‍बुलिङरी मुदेदान दुःख मुला। कादेमी प्रभुसे उठाइदिसी बोर्चिन्‍जी। तर य्‍हाङदा चु जम्‍बुलिङरी थान्‍बा मुला। तिलम तिदा थान्‍बाला मुलम परमेश्‍वरसे, हमसम चु जम्‍बुलिङरी मुबा म्‍हिगदेला लागिरी य्‍हाङसे प्रार्थना लइ, बचब लइ, सुसमाचार सुनाइदी, परमेश्‍वरला महिमा लइ, परमेश्‍वरले पश्चातापला बारे सुनाइदी, पश्चाताप लपुङ्गे, हरेक म्‍हिदा परमेश्‍वरला महिमा लबाला लागिरी, परमेश्‍वरला आराधना लबाला लागिरी, परमेश्‍वरला सेवा लबाला लागिरी नि। हालेलुया। प्रभुला प्रशंसा लइ, प्रभुदा महिमा लइ, प्रभुला आराधना लइ, परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे बढी भन्दा बढी परमेश्‍वरला सेवा लतोः मुला। थेतबासेलमा चु जम्‍बुलिङरी चिसी य्‍हाङ स्‍युजी, चुरी पश्चाताप लसी म्‍हिगदेदा जम्‍मादा सुसमाचार सुनाइदिए हमसम। अझ परमेश्‍वरसे सुङ्बाला मुला, जाऊ, संसारमा गएर सबै जातिहरूलाई सुसमाचार सुनाऊ। हरेकलाई, तामाङलाई मात्र होइन, आज मैले भनिरहेको छु, तामाङलाई मात्र होइन, हरेक जातिलाई परमेश्वरले दिनुभएको यो, परमेश्वरले उद्धार गर्न चाहनुभएको, परमेश्वरले तपाईँको जीवनलाई, तपाईँको आत्मालाई बचाउन चाहनुभएको, परमेश्वर सृष्टिकर्ता महान हुनुहुन्छ। परमेश्वरले तपाईँको जीवन, तपाईँको घरलाई बचाउन चाहनुहुन्छ, सुरक्षित राख्नुहुन्छ। तपाईँ नडराउनुहोस्। यतिखेर तपाईँले मात्रै परमेश्वरलाई, "हे प्रभु, तपाईँले मलाई बनाउनुभयो, प्रभु, म कसरी बाँच्नुपर्छ, मलाई तपाईँले सिकाउनुस्, मलाई तपाईँले असल बाटोहरू देखाउनुस्" भन्नुहोस्। प्रभुसे ह्राङला जीवनरी सफलता तन्‍ना लला, परमेश्वरसे ह्राङला जीवनरी अनन्त जीवन पिन्‍ना, परमेश्वरसे ह्राङदा मोलम दोन्‍ना। थेनोन का शान्ति। संसारी य्‍हाङ पैसासे शान्ति आहिन, हीरा मोती सम्पत्तिसे शान्ति आहिन, य्‍हाङला जीवन हल्चा प्रभु येशू मुबा, थेला जीवन शान्ति। हालेलुया। हल्से प्रभुदा महिमा लहम्बा, हल्से परमेश्वरदा जय जयकार लहम्बा, थेला जीवनरी शान्ति। म तिमीहरूलाई शान्ति दिनेछु। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍ट दोन्बाला चु शान्ति, येशू ख्रीष्‍ट दोन्बाला शान्तिसे य्‍हाङला जीवन नि झन बढी शान्ति हातोमला। हालेलुया। य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले, नाना आङा, आखे मेमे, माम जम्मा बेनादन, छाङमादन, य्‍हाङसे चु ताम पिन्‍नोन तोःला, य्‍हाङसे चु परमेश्‍वरला वचन सुनाइदिनोन तोःला। हालेलुया। आमेन, आमेन, आमेन। चु एकदम तुन्बारी पाङ्जी। म फेरि पनि भन्नुपर्दा, किनभने यो तामाङहरूलाई मात्रै होइन, संसारमा भएको हरेक जाति भाग सबैलाई परमेश्वरले प्रेम गर्नुहुन्छ। म एक समय त्यस्तै थियो, अघि मैले जीवन आधारित गीत मैले सुनाएँ, कस्तो मेरो जिन्दगी के भयो, होइन? मैले यी कुराहरू तपाईँहरूले कति चोटि सुनाइसक्यो, होइन? र पनि परमेश्वरले तपाईँको जीवनमा पनि एउटा रहस्यको कुरा राख्नुभएछ। तपाईँलाई यतिखेर परमेश्वरले, तपाईँको हृदय कस्तो छ, तपाईँलाई थाहा छ अनि परमेश्वरलाई पनि थाहा छ। यतिखेर तपाईँ र म एकदमै प्रार्थना गर्नुपर्ने समय, यो अवसर दिनुभएको छ। तपाईँ र म गम्भीर भएर प्रार्थना गरौँ, अनि देशको लागि प्रार्थना गरौँ, मित्रहरूको लागि प्रार्थना गरौँ। त्यो परमेश्वरले तपाईँ र मेरो जीवनमा झन् आनन्द दिनुहुन्छ, झन् शान्ति दिनुहुन्छ। हालेलुया। सबलाई प्रेम गर्नुपर्छ, चाहे क्रिस्चियन होस्, जुनसुकै जाति होस्, हरेकलाई परमेश्वरले प्रेम गर्नुहुन्छ। त्यसै कारण तपाईँ र मैले प्रेम गर्नै पर्छ, अनि मात्रै परमेश्वरले शान्ति दिनुहुन्छ। हालेलुया। पहिला तपाईँ र मेरो जीवनमा शान्ति पाउनुको निम्ति हामीले शान्तिकै घोषणा गर्नुपर्छ। हालेलुया। आमेन।